بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساڈا ایہ الیکشن جیڑا خیر نال گزر گیا ہے، 2023 دا، ایندے وچ بے شک اساں مطلب 10 ووٹاں توں لوز کیتی کھڑے ہیں، لیکن انشاءاللہ ساڈا گروپ جیڑا ہے نا اوہ قائم تے دائم رہے۔ انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ آئندہ وی اساں اپنے فیصلے جیڑا نا کریسوں اپنے اتحادی گروپیں نال، اور انشاءاللہ اساں کامیابی والے پاسے ویسوں اور اللہ ساڈی مدد کریسی۔ انشاءاللہ۔ یونس خان، آپ کچھ کہیں گے؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بحیثیت صدر آزاد لائر گروپ اس بات کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میں، میر عبداللہ گروپ، سہیل محمد نتکانی گروپ، انقلاب گروپ ہمیشہ ایک ساتھ ہیں، ایک ساتھ رہیں گے، اور جو بھی یہ ہمارے کینڈیڈیٹ زاہد خان بزدار زاہد خان بزدار اور گروپ۔ فہیم خان ظفر، جو انہوں نے تھوڑے سے مارجن میں لوز کیا تھا، انشاءاللہ اس کو آئندہ کور کر کے، بہتر لائحہ عمل کر کے، بہتر طریقے سے انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے اور تمام فیصلے اپنے اتحادیوں کے ساتھ کریں گے۔ Thank you very much. بہت اچھے۔ اصغر صاحب، آپ کچھ کہیں گے سر؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ پاک دے بابرکت ناں نال تے ہزاراں درود و سلام او ہستی پاک ہیں جیڑی وجہ تخلیق کائنات ہے۔ بالکل۔ میں انتہائی شکر گزار ہاں جناب طارق خان للوانی صاحب دا، جناب یونس خان صاحب دا، جیڑے آزاد لائر گروپ کوں ریپریزنٹ کریندے پین۔ انشاءاللہ اساں میر عبداللہ خان میرانی گروپ اور انقلابی لائر گروپ، حی علی الفلاح گروپ، آزاد لائر گروپ، سید سلیم بزدار گروپ، اساں اکٹھے ہیں اور انشاءاللہ آون والے فیصلے ہک ڈوجے دوستاں دی مشاورت دے نال کریسوں۔ میں انہاں دا مشکور ہاں کہ انہاں نے سڈ کے اے ویڈیو بیان جاری کیتے اور اے بار دے وچ آون والے الیکشن دے حوالے دے نال جیڑی فرکشن دا ماحول پیدا کیتا ویندا پیا کہ اے گروپ ترٹ پیسن، آون والے فیصلے انہاں دے کول نہ تھی سگسن، تے انشاءاللہ اساں متحد ہیں انشاءاللہ۔ اور اپنے فیصلے اپنے دوستاں دی مشاورت نال ہی کریسوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ Thank you. صحیح، صحیح، صحیح۔ صحیح۔ میں پاکستان جی، زندہ باد۔ میں جی ایک ریکویسٹ کرنا چاہاں۔ جی سر۔ او ایہ ہے سر کہ ایہ ہار نہیں ساڈی، ایہ انشاءاللہ جیت دا پیش خیمہ ہے۔ نمبر ڈو ایہ کہ ایہ ساڈا کوئی گروپنگ نہیں، ایہ ساڈی ایک تحریک ہے۔ ماشاءاللہ۔ ایہ جیڑا وکلا انقلاب لائر اساں ناں رکھیا، ایہ دل کنے اساں جیڑے عزائم ہن نا، کالے کوٹ دی ڈگنیٹی واسطے انشاءاللہ اساں مل جل کے کم کرساں۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔